La, ebo Hangsong Busu ha, Naga Mala ni, bumujang mi sithai khali. Ode, saingin ba, sadu Busu ni. Okhali sariya, bagaodu. Bo jakha min Busu ni. Bagaothai bagaolaba release ni. Boni sgang jala phangsla dangkhali. Phangsla dangkhali rili bua. Acha. Rili bua gaodu. Acha. Odebani saosi gini la, nole, jang nole hala phangsla dangkhali rili bua sing khlaiba. Acha. Thik ase. Busu ha release ni mili hiba. Ar botha bara bagaoma thaneng. Mane somai bohut dangdu dabo. Khanai langla. Odebani ule sing khlaiba. Jam, boni yaohon ha la, nukha naikhala, phrong maning Naga Mala ni subai jirima. Busuma khali. Busuma khali, saintham baha. Saintham baha subai jirima, boni yaohon ha se, Busu gama. Acha. Busu gaba la, Naga Mala bo galama. Jande, haingarao bo, haingarao, hainga jirao bo, mapha na kharao rao na gala phudu. Jande somai khombani, Naga Mala bo khrip na la gaya, Naga hoja, Mala hoja, Naga pharai, Mala pharai. Una nobri mung gada thaodu, na khala gamura na gai. Acha. Thabo, Naga Mala ha bo, Busu gajen bala braha, gajen ba. Jarni mapha niya, gajai bao niha, na gamura niha. Ore, uila bai golang jabala, era, gajai bogen khilim dalangdu. Acha. Oni sgang salai dada nomu sang bai gobala, jar no noni mapha khe khilim. Ore khilim da se goirang sang bai golang bade, gambrana thangdadu, boni yona se, ning jar Naga hoja Mala hoja mapha na sang bagrao de. Acha, acha, ha, ha. Odara Busu gaba. Busu gaba hainjar khrika thaning. Kharao rao le ning bo noro narai thiya khe dangma nangdu. Wala noro narai thibala jeng raji khe haukhuma, haukhlaima. Acha. Ben phaibin ga thane. Noro narai na? Noro narai. Ode, ode aso jaga hamba phaidada. Acha, ibu noro narai thibala jida jiba bo khlaidu, sina ole? Khlaidu, khlaidu, Busuma khali khlaidu. Busuma khali. Dai. O noro narai thibala jingla, phaima harong, harong baigina haslam idengdu, wakhleb idengdu, ora bo khe phintham daudingma, ora hausingma. Acha. Hausing blaikhe these, bo wakhleb khe khodada, ora harong baima. O hajaoyaba harong baima. Bo nyana se longthai lemma. Acha. Bo longthai lemba bo, harong baiba bo, sere didu, bo se ulta ju khaimi bokho. Acha. Rang ri bai bokho. Commercial debo, commercial gibin se, ara de. Bo khe garila, maidung beseng. Acha. Maidung jala, sere na, rajiya mai bangdao thao. Bangdao thao. Odebani mai bangdao thaoyaba na thangma, beseng thibala, erena rang bangdao thao bona thangma. Acha. Bangdao mo namala niya te hisab janggrao de. Nung sere khe bangdao thimi thidu bona thangma. Rajiya. Rajiya. Ora thangkha thela go, ora busi bo le ning, o maidung bo phusa rima. Ora thangina khlai baisingba na? Ora la thangma, jingla. Kharao rao sining hausingma. Acha. Kharao rao sining na? Om, kharao rao sining, kharao rao sining. Hanggerao bo niya? Hanggerao bo thangphadu, ora sormor jaman khlaihi, nagarao bo thangphaladu, thangphaladu. Kharao rao ni hausingma. To, thena hausing adena, ora bisa khamlai dada, un subung ju khainlanang. Ju khain kha sining go yona, blai dada. Wala kharao rao la, ringya rao la. Bo maidung ni bider jabre. Acha. Beseng ni bider jabre. Harong a bider jabre. Ni longthai a bider jabre, bo rjapthai dong adu. Bo khe rjaplai lam. Bo khe blai kha thane. Bo grao de. Bo rang riyab khe labuma. Le hakhliya, bagaoman sgang ha, le dirga hagrao de. Sikhaiba, seba masi joi ridu. Acha, ha, ha. O rang riyaba khe joi rikha thing. O rang sala hauma, baigo, bulama sa hauma. Acha, acha, ha, ha. To phuila, thamjin jabala, maidung, maidung ne thangda na. Thangma. Second ase go besengni ha. Besengni ha. Nong mojang se. Harong, last longthai. Longthai. Bo jakhamasi. Aro de, Busu jilai jakhala, baising yaba. Dakhna de baikhoma. Ba sangin yaona baikhoma thala. Bo running. Basically thala 4th, sainbri khali, isa de baiba, sainbri khali. Baiba sainbri khali, sainbri haning baisingma. Acha. Oh. Baisingma, bolago. Sere khe baisingma? Ore raji khe baisingma. Raji khe, acha. Raji. Kambrana baidama. Yaona se, sere sere khe baisingma rimdu, ona baisong, baifang, baiju. Baifang, baiju. Bo sainbri khali yaba. Sainbri khali yaba. Pin go. Saimo khalila, sainbri ala. Bo naga hoja, mala hoja jadu da. Bisi no bo baisingma hogo. Acha, naga hoja, mala hoja ni ora. Boha baisingba de, baisingba thiba de. Sgang yabo, yahon nabo. Jujang hamlai jujang langhining. Jane nuni subung khe grode, bo sere nua baisingba, gosi khilim. Acha, naga mala. Naga mala gosi khilim idang se. In bo bo le ning khalai khamri du. Hamlai ri ju khain du. Akle bo baidu, baidu, baiba. Jang khrorong khusi jang phaning. Bo sole maolongma, jane bo hausingma. Baigolangma le. Bo khil dada, balai tharkha jese. Phin baikhoa phaiphinma. Boha bo, poila baisingman baigolang babo, muri magin khram bole ning party magin nang. Acha. Thala, murda maiba gini? Murda maiba gini, khram daya bo dolgin. Dolgin. Jemon khram, madu thala matha matha, thala magin man. Bo. Era gajai bo naning, bo sigini jang bok, silen magin ede hem dada daudingma. Acha. Daudingma, phintham dauding dada, sere baja dongba go bo. Baiman thanglama, mlaina baisingman thanglama, bisiya dongyaba, orani bai donglama buste. Baikho hane buste, karthoya bala. Karthoya. Nokhanai dada bole ning, kubo baiblai khase, garode, baisingma bo jamba. In boni nokhanai gadla jingla, baikhoma jabukha. Hor do, mane, sain do ha, na? Sain do ha, sain do ha, sain ha. Baikhoma. Boni sgang ha, Busu jiba jini khusi nangyaba jala. Min haingarao muna thilai bale ning. Tempra company jahala, gajai bon no jaha. Odehe, mekreng company jala, haingarao ni. Haingarao ni. Haingarao nabo, hainga hoja, olen songkho. Golei dong. Songkhon bo ole songkho lahaban bo rahi milima nangdu. Krim acha. Jajaya, krim sungni suya. Acha. Ole rahi miliyaba nang songkho lama. Hainga hoja bo dongma. Naga hoja dongbalai ning. Mala hoja giri khala. Silikhan krim khaithang lama. Khaithang lama. O, mukha naidongma. Bosong sosi nangdu. Acha. Nani? Busu makhalala, khram muri jenma, sambiliha, sgabo thikha. Nokhana, mane bo khram muri jen khali ning, nagarao khe muri damba badai rima, malarao khe baiba badai rima. Busu makhali. Saintham baha, sariha. Jangkhala nokha naidala. Naorai bislei dong, bosi khebo nokha naidada baira mujaba. Naga mala no notham nobri thao khamrima, palai khala, bahut khamrima, ang bot soi nang mailiya. Khonthabo notham nobri de boha. Khamrima nangdu, longsingma nangdu. Boni yaohon ha se, sariya sere baiba diba, muri diba, bosi khela naga hojarao, mala hojarao, laothai ri dada, muri dammani mathaodu kho. Mathaodu. Bosi thanglama theo ning dongma nangma. Sainbri khali, o. Sainbri khali. Laothai sari hi danghi, mathaodu. Si baijuma nangma theo malarao khe bo. Sani do, bosi khe bo. Nambari aro thala, nisi dam juma thsada. Bosi khe bo mathaodu. Bole masa phin nokha nai khe se. Haingarao bo grao de. Jade gasai kho hamaiya jaba. Gasai bona bo musi du langmaiya jaba. Malai rikha se bosi langphuma grao de. Acha, jar haphuya. Jar hapdada langphuya musi langphuya. Bo naga hoja, mala hoja ase, tebo naga hoja mala, naga busin dol se. Nangkhabo busin asai ma busin rihama. Gole. Arwa jabardast langkhane bo nang makhao grao de. Gole proman jai de. Mase okhali bo de bo haingarao bo. Buthu jang phai hi dang hi. Mugong sainphima. Sainphi abo grao de. Sainma busne ju khaima nangdu. Ju mailengma mugong nang. Bisli nangdu le riama. O mane go hi go hi. Baikho khe phintham thaoding da se. Bo mugong lang hi songkho haima. O so le songma. Songma songle ka jani jani bo. Songmai jagat la bon ska bo jadu yona the jadu bo. Nagasarao khe. Khaiste berao khe grao de. Mukham ju khrang rima no no. Acha, nagasarao khe. Nagasarao khe. Acha. Sek sure paring eba ma ba khe. Khrang dadang. Ni noa jahala. Nini saba bisik era dongphadu na. Jala nini saba bisik bum jang lab dada mukham khe sori phaima. Era ha gsaikho ha. Rabai jala nini baba. Haingarao na dong. Boni bo labma bung rep dada era sori phaima. Acha. Phin mukham jiman sumaya. La bo mukham ju khe. Bo naga mala ni ronma. Bung nai nai ronma. Acha acha acha. Ira la naga mala na jiri bala busting busi. Naga mala ni mukham ju nai lama ronlama. Haingarao hamlai khuri nang jima. Phin haingarao na thangdala mukham ju hamsi nai nai ron jima nang dora. Kecha nini kecha ne ronare. Tan phai nangkha. Phai nangkha. Tai nangdu na. Tai na. Ere saman jama bude. Ora khuba se maba jinis. Boru maham system du. Duha nang bobo jaya bukha. Pura discipline maintain. Pura discipline. Jilu babo manjang duma nangdu. Lai guluk lagan jaya kha. Jaya kha. Ole. Acha, naga mala la bo gsaikho ha saingin ba jaising phaidu na? Na, first day aning? Puila first day jaising. First day jaising du. Rajini saithaigin jaising du. Kala Busu la orani phrang noha thangthao du na thangthao ya? Thangdu na. Thangla mane bergadi thangse thangtham lai yaba. Acha, thangman na bergadi. Bergadi thangman na bergadi. Kala thubala eran thuba. Eran thuba. Acha, gsaikho ha. Yala baikho sob somoi nang sungri kha de baija sundar bairi ma nang. Damya bole nang de. Ai do damya housing kha ta damya lai thago. Lai thago. Acha. O je khala naore balan naore o brabai thui kha era de. Gajai bo na. O naore khe masai tho lab dada bairi ma bole le se. Acha. Da se jon bangni baikho rok dong ba. Ode bo nini sainba saindo. Last day hala nadi khlaidu? Last day hala bo du si khali baikho no da. Baikho bani yahon hala. Baikho ma jaolen mathang khusi dangdu. Ora bo daudikhi giding ma nangdu jing ebo bren hala gibi na. Acha. Bo dekhle bo. Acha. Daudikhi do phaima. Bo baikho khe grao de bir khudara. Grao de siri khoma nangdu. Ere first phaidu bo. Baikho ni siri khe. Ere khufudu. Nagarao se khufudu, hangarao se khufudu. Nagarao se khufudu ba. Nagarao se phaida kha thala. Nagarao jadao wi thano kho grao de. Oho ho. Acha, era masi gede maju. Bu ukhali baikho ukhali je bu baikho ha bu jilu hi jidap khlaiya ba bula, bu dara la bede he? Bu dara la amsi de idli jadu. Duha se jati gibin janglaba. Subung ithudin du jujang mukung jang dongba na. Nini la asaba side effect jamani chance dong. Thikhade bo. Subung bokhe jidap hamba jang nini sao ha nangri khade hukhade. Ni jat thade bo. Bo bemar nini gaba phiya. Acha. Odibani thlise. Bo jidap khe slamba. Ara ha. Ara masi kho mnang le thikhala. Dose dangyaba. Okhali la. Bo jidap khe la huan bo kho bokhe garibo. Bo mausa jayaba thada mrai huya masi dong. Acha acha, ha. Om sung. Bokhe sing dada hugatla bo mausa le jada khusi khusi jangladu baiding du jangladu grao. Acha, ha. Bo jidap le ba do. Om le jangladu de. Da bokla khusi dangyarao. Ringyarao nangdu. Hojarao nangdu. Jaya khala yona labu phin khabo phura jaya ladu. Aji jimu jaya ladu sumo grao de ori jadu. Odani min bo jidap de ode he. Ta khajadu baile de ora la. Acha, era habo jidap habo mesepni bisi sma khe luba cheba bola bede bola? Aur era da dara bola yawaiya naidu da. Era ya jina yawaidu bukhe bukhe. Yawaidu na? Bo jikhe alga dingdu si. Jikhe alga ding da ora ludu. Juga boridu ora. Ojang du phara ningo. Boni grao da masi di thar grao da uli sab jadu. Ode bo jidap khe hulaidu. Hulaidu bu dak khe. Huba la bede bede sere jang sere hulaidu? Ya, grao de, idisini, ora de, bo hulai da bare, bo saodu da. Murthai dong, bon, hakhor jaoba. Hakhor jaoba murthai dong. Dong, sani ora, hakhor jaodu, jiludu. Ora, bo muri thaijang ning, ning ang, hudama uri niya. Ora joraodu, haikhudu, jorao haikhudu. Phintham jorao da, dangkhudu bo sawa. Acha. Kre na kho sailama. Bo khe la sere khlaiba? Om. Baiyarao si ora. Baiyarao si, acha, acha. Karao ru jala pura, ang karao jar, tumla rao na karao, asa bo. Onyo na sere khe re, bra maidu hulai langla ba. Hulai langla ba, na? Om. Oram jidap la hakhor la, ora sin niya thi. Bra bra dau, nolai khe dau khuma dau hulai ma thi. Bon pore se, da di diadu gori ma kho jang thang. Ora ni jaga jaga jidabulin jok phalangba se. Acha, acha. Nolai nolai gejer habo dong ba. Lama lau bole le, grao de. Om du. Ora du bai thang khua. phalangba, hu phalangba. Sama kho ning khailang abo jida khe mai dai khe labukha bise. Labukha ibu hukha ule jati grao de. Acha, aju era masi kho bo gajaibao ni bo badim khe khaoba cheba la bola bede? Na jinang na ule bo dongkho na girikha? Derga se. Derga, derga se. Acha, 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 derga. Grao de, one kho idi grao de. Thik thik lang bo, thiphiya manang daram di dongabo thibo. Ode ning la grao de jing, grao de dini msang de jamkha go. Derga dru, khaoda lang derga. Era musi girikha grao de. Musi girikha, ha. Om, bo musi mo thaolaya. Bo le grao de derga dru lang derga. Bo thaodung khuyo bo, lang ba du khuba. Acha. Ang bo khe dikse sa, bo. Phek de khrip sum tham tharmai, tham tharmai ya, grao de. Tara skang phaiba ni uli yawaidu bas, ode. Derga jingdu, thangdu, bo murthai jang bili dada. Mane oke bo jia lem, lem sing jia do. Lem sing dong. Ang ma jia soi khala bo derga ning o. Bailima, phintham la do daoding ma nangdu. Phintham na? Om, phintham daoding jang se. Khram muri khe jia sing thara ma jang. Mane bo daoding bala hagong daoding mane jibi sing. Hagong na? Hagong, ha? Hagong. Mane si, era ji, kho era ayas phai dada phintham daoding dada se. O dangsi hamba bo murthai bo dong le. Bo nadi khe de, derga khe? Derga khung. Ya, derga sing ya kho ning khram muri jamsi kho. E jamsi, acha, acha, acha. Bo khe yawai phinya kha? Ya, yawaidu. Acha. Listi. Ko thar khlai besti. Oh, ho, ho. Oh, oh, oh. Ning khram muri sin ya bo ora. Busua ning Hangaro molomo jat jati khram gidi gidi slam ka, tamia jati gidi gidi slam ka. Uli ya bo bo, dangsi pham nang bo se. Acha. Unu proman dangsi hala, dari proman thala masi sing ira nule ya. Proman hai bas ka ha. Ira kase bola ha. Bo khela bo khram khela, beklai ka hangaro la. Tasi. Bo mela, bailai ka, lang du na le bo. Ora baikho dam le ba busi. Nole rik ba ma bo lang du. Dan la, baikho khala bukla palau lai ka. Acha. Bo la ko thau ko gibin la. Dangli sari ka thar ka, sya khala ba mu. Bo khila lang phaya, yon la bo khram bo ja bring la du. O la sau jai ko ja dangli tho ja. Oh, phai ba. O jai, o jai. Dangli ska ko lam roi ha bo khram ke. Ha, ha. Dangli su thau la khram ba di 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 du. Oh. Ili sin lau ba. Ro ja bo ko. O jai ke bo ke khram bu ke dang sing fai. Oh, la phai phin du. La phin du de. Bun sikaning bo jing dukur khlaiba abo. Sambo la hama nangdu, masni. Masni, mungsni. Oh, mungsni. Ode, jane bo daudi hojai dong, dong bo. Bo ma jagena khe, hojai na daudi giding bo dukur. Daudi giding yona bo hojai. Bisi phaila du. Bo daudi ke dain khladu, jing phaila du, daudi ke dain khladu. Yona phaila du, gro. Ode, study thau du langka. Bai ba ke thikha na. Ejang de, gajai bo niya, phai phin du busi. Gajai bo na phai phin du. Ora musang phai dada go amona thibalai. Ere, bo thiri kho phudu busi di du thibalai. Ha, ha, ha. Ore kho, ar Baikho ni thiri kho ke, thiri khe, sigong. Phai dada ora, mukham ju thisa da bol ke khasi du, ase rikhi bin dada bol khasi du bo ke. Acha. Igao gongin jang, chibri ma nangko. Sino nangdu. Da bos na ban nangba bo lam tharmaiya to. Ani jiri de khasi da. Malao thai. Oh, malao thai, ili, sasa gila da. Glass bo, bo jigla phudu, bo hangin naga. Asal jigla phudu. Da igao gongin na boksi jigma. Alang sia. Ha, boksi, usuko. Oh, oh, nama, usuko. Krip malaya. Kung fu mlak. Kung fu, kung fu. Da jigla da dun mi jada tam dai langdu. Karate, ha. Dai se. Oke, ani go khali, sobe terkata ni. O, Baikho ke, bo hanu bo ma nangdu. Ru khlam nangdu na? Ru thari atbo, bo dada khlai ri ma nangdu. Acha, acha, ha, ha. Khlai ri ma nangdu na se. Family jang ladu, bo se khalai kham ma. Ha, o khalai kham, family Khalai kham bidi kom bra. Acha. Baikho bani khalai kham mi dang se go, kham dang se digar lai ma gro de. O, naga mala. Naga mala digar lai ma. O digar lai ba bo ning kharao bo thangphaladu, haingarao thangla, khrebo thangphudu kharao de. Mane bo gajai bao ni noni phrang, bo naga hoja mala hoja jigar phalangba. Jigar phalangba. Phuila ladu. Ode ning bo busu manawan skang ha bo busla bede, buske la bede labba. Ode ban thli. Bo sike dua jigar ba thiya kharao jade. Phuila dangmani skane jingla. Maithai sini khlai dada se bo subung kila labba se. Bo naga, naga ba mala khe. Labuba, bo labuba ha. Mapana se saingbera labba. Jing daglai maithai si de hangso monaoma, grongka, magira dau buji daulaima, pagira dang buji danglaima. Boha, nini saba sike, jinthane ri. Acha. Jini jururi. Jing grono dauri li thro jam se sang thro jam danglaima. Ode saingbera se bo khe maiba si. Maiba. Ode ibani khlai, jingla duala dini baikhokha. Busu jamkha. Jamkha, tlago. Ba, mapane bo khe yaopha phinma nang. Ode sing ba yaopha lai balai. Nini saba bisi khe jing skai de langba. Oni khlai jing go khusi dangso dada, grongka. Ading ma bo gaso khana, jikong ma bo luso kha. Bon khlai, sika bede langba ule nthane ri baidu. Ning grao du sujo du suje bede jajo kha. Ule khe naila ule grao du. Acha, acha. Ake ti me jam si de ule, ule single yaba grao. Ule ti jigar ma ule skaning, busu ni maithai sin busula. Jam du. Jam du, na. Jabo ora hai dekho. Bo naga hoja mala hoja khela, bo gajai baose, mapane yaopha. Mat ba khela, yana bo naga hoja yaopha langma grao de. Acha, acha. Ode. Niyom do. Niyom ode, ode ni. Ode, ode jang se go yana la, ki busi, bhale bela jon bangbi thela jing horgin mili dada. Oke, jamon ger thusi. O mili gothai khil dada, bhale bela horgin khlaidu. Maithai jang kajila, basai mili yakhala. Hor sijang bo jigar tharma nangba. Hanja jasi jigar laba, hor jin hor song dana hanja jasi bo. Jigar laba na. Nokhane jala sarala ger. Acha, jigar iba ala jas jigar du phaidu na, ora mapha jang khamlaidu kho. Hamsile si thangma, grong si ora hamlai jiu ma bala dada ora mapha khilima da. In bo naga hoja go. Rjap saijang yaophama. Acha, oh, oh. Ning sabisi khe ili ili labuba, ili dangmani. Jing jini balai dada go ning thane yaopha phindu. Ri dada se go bo. Maya ba, paya ba bo. Khale thangyarao sine khale khamri ma grao. Oh, ri dongkho. Oh, ri dongkho. Naga mala. Naga mala jang siam. Thangyarao sine grao de. Thangyarao sine. Kharao bo thangba. Kharao bo thangba buthu. Thangba buthu da, jang thangba buthu de. Oh, oh, acha. Ei je lengjok man se saosin dong laba thangya dada. Thangphama bo nangdu grao de, naisoman khlai. Guardian hisab jang. Ora soita se go brai da phin, bai go ma ule no next radu eba na, gijo eba do. Gijo. Oh, radu na ule gijo, gijo phalangma na? Gijo, oh, bai phalangma. Bo de khlai phalangma grao de. Acha, era Busu jiba ha, Busu bo manaoban phrang lai hi phura Busu jiba sosi ha, Busu ni bising ha bo niyom kanun bangbi ar discipline. Na bula discipline la bede maintain jadu. Discipline lai de, go mana athikhala ning jingla hoja khadu da. Bo hoja ning, jin de de da, othane go bon mothe khusi danglaima. Ar bo tangje jadu thikhala? Om, tangje jadu thikhala, go Busu action ladu, boi gari bo lamle orani bujai laidu. Ha, ha, ha. Om. Ede jeba, ning de degao ulele thilai yao sibo. Thilai ya. Go jing ede de jama nangdu. Jing jodi tangjaire sede, ko raji laji numa, raji hamjaoyama. Duha ning ang de smai dangkha silai se bai guba. Gole, mane bo tangjayaba khe jar bhul sikar khlaihi khuisa dangpha phin guthai dada. Milisi japhin du. Oh, milisi rao. Phin ule ning tangsaiba bo. Tangba jiba ringdu tangsaba grao de, bo bustu de. Tangba ning khusi niya. Ning haba songdu, haba sori ma nangdu. Ar ning tha rado yaba suna ning seba sari khlai ma nangdu ora. Ha, ha. Om. Malai ren ma nangdu, du hanjer khamdu na jing. Mane gijda erao jude ringya, sida bukhe bislang rima. Bislang rima. Ha. Hanjer khamdu. Boha ning gijda ero samala rao se ji ronma. Bo makham jukhe ronma. Khuru rima ora hamlai ronma. Ar makham jubo du, makham ju jala, khudi jala, jing ramsa nulai masang bai gulang kaning, bo mala rao buthu, naga rao ni khe, miya rao ni khe bises khlada, bo khudi khe lahama, makham ju khe lama busia horlangma. Acha, acha, acha. Naga rao do mos lama nangya. Balai khade ning jilangla always de. Lama busia langma gora bo makham ju busia teng lama. Odiban khlaihi mala wa rao erao. Suppose ning mala ani makham jukhe langkha. Bo khe hereba hui khe yadu kho. Acha. Om shi agar. De bo khe hui khe hala du. Ani makham jula kama khatsi ni nala girikha, nala rena nai bima. O thon go yona ani makham jukra ba. Ko damga jide, damga makham jukhe kama ba. Damga basanya bo de mai jia deng ba bo khe. Jabani bo khe bo pharang ba. Ning de here sala. Acha, acha. Ogalania. Busu khali. Busu khali. Bang. Korean film, aspa khush ke boli tangri juban film. Ang so mono yero answer mai di pingin le malong ka dana. Am sin wa tang ba jiba. Tang ba jiba suli do. Mane ora ning sling ba mai do. Ora sling mai do, ning mane uba haning. Oh, bija makham sai ba jigri. Jing naga sarau la jikau le ta. Is ba. Ha kon wala kon sai rau. Oh, bo jikau le ta. Iswa bom na tsma khanjir khitu tega ka thau phia so rau ba saba. Ka pare ba ol shu sai rau lu. Yafa khali. Yafa khali. Ol ba jam kham sei ba dei jam ji hang. Udi jam khalai ta go lai li ta so. Upai giri, ir man order. Order thangna se ning yau shi ma. Shi ma ya ji giri bela. Acha, era grao masi aju. Grao khin sa na bo, Hangsong Busu manaoba ha naga mala, naga hoja, mala hoja mujilaiya ha no jaya ha thikhala gidra jakha hi, ni slai ma nangdu. Slai ma nangdu. Na, o pharaiyaba jala ma automatic. Pharaiyaba jala ma. Mara mai khala. Gadai nulen sur hi buka, yo pharaiyaba ne. Pharai nung lama se khala. Mane, khub jawa khum dabo.